Allegiance. I, Akut Rosemary. The oath of allegiance. I, Imeni Jenny Francis. I, Akubu John Bosco. I, Egwarat Martin, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance, so help me God. Apolokiton eicoloŋ loekanyet kodistrikta kalo Katakwi, Geoffrey Omolo, ŋesi ecorakit ikeŋarenok lu itetiak ebe erai eŋarenone lo enyarautai. Eŋarenone erai anyarauno. Ido alimonene ŋituŋa ebe mam jinjas kerai anyarauno eŋarenone. Ebuni nes eŋarenone erai na injalani. Naarai mam erai abun erai anumunum, mam erai aswam konye erai aijaanakin. So akoto eoŋ ailip ituŋa lu ekiasi Ebaibuli lolo, aanyun ebe epote kesi aitodolin nu apotu kesi isumutu kotoma aijen. Iyatakit Omolo ebe emamei aicurus koiŋarenone. Ajeni aronis eŋarenone lolo, ituŋa ice aomitos ebe adumun aswam. So akoto eoŋ ailip kesi orauto ejaanakinak, mere amoak aswam. Lo erai eraban kodistrikta kalo Katakwi, Bosco Aliabu Okiror, ŋesi abu icorak iŋarenok lu itetiak airic ekec epelu lo itetet. Councillors lu itetiak, alosi eoŋ alimokin kesi bon ebe ekoto kesi airic ekec epelu kwape councillors. Arucokina kede ikec etemwan, akerun nu ejaas otemwan kec, ayaun ocouncil, nu abu korete, oswete kesi ainyakanar otemwan kec. Ecouncil ebeit ajaut keda aswamisinei nuke, kacut akor aipit ya business, ido ecouncil enyarauno nesi irwan atipet paka kau na elap. Ejaas Wonder John Akubu, councillor lo itetet lo Ngariam, ka Martin Egwarat, apolon eicoloŋ lo iuniet lo itetet lo etem Palam, kesi apotu olimokis ituŋa ka apugan ipudasi kesi iswamaunai kokide kotupitete akec aicanio na erurok luko Karamoja. Konye kwa kwana adaun eoŋ aisilairo lolo, ana bon alosi eoŋ aswam, ŋes eoŋ emorikin kede team lo district, anu aanyun ibore ebe epone ali iyauni ainapakin Ngariam. Konye na elipi eoŋ noi na epol, akote eoŋ apugan na okidiŋ oyau irrigation system ibwaik ŋina owai na ifamun nen kidiŋ Teso keda Karamoja. Tetere kwana lu eteŋe ŋesi eyaunene lu. Kwape chairman lo Palam, loesi iboikini lolo eicoloŋ. Neni ibwaik apugan neni ifamun, ibwaik neni iboro lu epolok noi, ibwaik ebe game reserve. Ebe ituŋa iboi ya iboi itiaŋ. Kanuka TV East, Francis Ocen, kodistrikta kalo Katakwi. So, kapunda una sa camun ai.